Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatsinissaani immiuteriikkamik studiamilu immiunneqartumik isiginnaarluarina. Pisarnertut maani aallakaatitsivimmi pulaartoqassaagut, ullumikkullu pulaartoraagut politikerit pingasut, Siumuminngaanneersut, Inatsisartunut ilaasortat Sisimiuninngaanneersut, talerpiatungaaniit Hermann Berthelsen, qeqqaniippoq Erik Jensen, saamiatungaanilu Henrik Fleischer. Taakkua maani pulaartorinerani Inatsisartunut sulineq, Inatsisartuni sulineq sammissavarput, tassalu kingumut qivialaarluta. Ilisimasatsitut 2018-imi kingullermi Inatsisartuni qinersigatta ukua ilisarititakka qinigaapput, tassalu Sisimiuninngaanneerlu taakkua qinigaallutik. Siullermik Hermann Berthelsen, taamanikkut nutaatut qinigaagavit, massakkut upernaaq ukiut marluk qaangiutissapput, kingumut qivialaaruit Inatsisartuni sulineq soorunami kommunimi sulinerminngaanniit allaanerulluinnarsimassaaq? Suu, tassa allaanerulluinnaqqissaarpoq minnerunngitsumik eqqarsaatigisassat nunap immikkoortuaraanut pinaatik, kisianni nuna tamakkerlugu sulianut assigiinngitsunut tunngassuteqartuusarmata. Aamma soorunami aalajangertakkat allaanerupput inatsisinik, inatsisiliortuulluni aammalu inatsisit aallaavigalugit aningaasaliissutit assigiinngitsut pineqarlutik. Taavalu immaqa illuatungerluinnaatut oqarsinnaavugut kommunit aamma ingerlanneqarneranut aningaasaliissutaasartut aamma tassani pisarlutik. Taamaammat allaanerujorujussuuvoq. Kisianni ilisimaneqartutut borgmesteriunikuuvunga ukiorpaaluit. Taamaammat aperinnginninni imminut aperipallappunga suna assigiinngissutigineraat borgmesteriunerup taavalu Inatsisartuunerup ingerlaannaq imminut akeriissaanga. Uanga taakku marluk qinissagaluarukkit oqarusuppunga borgmesteritut sulineq isumaga malillugu sulilluarnartorujorujorujussuuvoq, taanna immaqa tunuliaqutaqarluarneq aallaavigalugu, taanna nunap immikkoortua mikineq, kisiat eqqarsaatigisussaallugu sulineq taanna aallaaviummat, imminut akissaanga oqarlunga borgmesteriuneq sulinissanut assigiinngitsunut uanga nuannarilluinnarnerujussuatut oqaatigisinnaavara. Taanna allaanerulluinnassusia sukkununa malugigakku, soorlu oqarputit borgmesteritut sulineq sulilluarnarnerujussuusoq, kisianni taava Inatsisartuni sulinermi suna allaanerussutigigamiuk? Assersuutigiinnarlugu Inatsisartuni partiiorparparpassuupput, tamarmillu assigiinngitsunik anguniagaqarlutik nuna tamakkerlugu. Taavalu kommunimi sunileq partiit ikinnerupput. Taavalu kommunip soqutigisai, tassa nuna tamakkerlugu naleqqiullugu annikinniarannguit tassani pineqarput. Taava Inatsisartuni nuna tamakkerlugu. Taavalu inatsisit innuttaasunut tamanut atuuttussat tassani pineqarnerullutik. Tassa assigiinngissutaasa ilaatigut tassaniipput. Kisianni aamma Inatsisartuni ilaasortaalluni soqutiginartupilorujussuuvoq. Aamma siusinnerusukkut paasisarsimanngisagut, minnerunngitsumik uanga. Sooq taamaattoqarpa, sooq taama ingerlasoqarpa. Taamaalilluta aamma paasiartuaarlugit pisinnaagatsigit. Aammalu minnerunngitsumik oqaatigipallalaarusuppara, nunap immikkoortuini assigiinngitsuninngaanneersuugaluarluta, nuna tamakkerlugu sulisussaagaluarluta. Kisianni aallarfipput, suminngaanneersuunerput. Isumaqarpunga aamma pingaartupilupilorujussuusoq uani sulinermi aamma puigornaveersaassallugu. Qularnanngilaq, taanna uterfigilaarsinnaassagunarsuarput. Erik Jensen, illit aamma 2018-imi qinersisoqarnerani Inatsisartunut qinigaavutit. Kisianni piffissap siusorpallaannginnerani naalakkersuinermut suliaqartutut pulavutit, tassa naalakkersuisunut ilaasortanngortinneqaravit. Taamatut qinigaaqqammerluni tassunga pulaneq kingumut qiviassagukku qanormitaava issimava? Tassa siullermik 2017-imi Inatsisartut akuersissuteqarneratigut naalakkersuisunngortinneqarpunga, aammalu naalakkersuisut siulittaasuata taamatut apeqquteqarfigineqarlunga tatigineqarlunga taamatut aggersagaanera aallaavigalugu. Taavalu Inatsisartuni 2018-imi qinersisoqarneranut atatillugu tassa taamaalillunga Inatsisartuni ilaasortanngorpunga, taassumalu kingunerisaanik aamma naalakkersuisuni ilaasortanngorlunga, tassa aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisunngorlunga. Piffissallu aamma ingerlanerani aatsitassanut suliffeqarnermullu aamma naalakkersuisutut kingullertigut tassa ingerlasimallunga. Taanna soorunami susassaqarfiit assigiinngitsut pulaffiginerani aammalu ingerlasimanitsinni unamminartortaqartarsimavoq, kisianni isumaqarpunga annertuumik inuttut aamma ilinniarfiusimasoq, taavalu ilisimasat annertusingaatsiarsimasut. Unalu massakkut piffissaq kingulleq soorlu Inatsisartuni ilaasortatut massakkut ingerlavunga Naalakkersuisuni tunuarnikuunera aallaavigalugu. Taanna aamma allaaneruvoq, suleriaaseq aamma allaaneruvoq, tassanilu aamma sungiunniagassat ilikkagassallu aamma amerlasoorujussuusarlutik. Inatsisartunut taamani ilaasortanngoravit soorlu imatut eqqarsarnarsimagaluanngilaq, tassani suleqqaarluni immaqa misilittakkat pulaffigeqqaarlugillu ingerlagaanni qanoq issagaluarnersoq, suttanimi tassa Naalakkersuisunut ingerlaannaq ilaasortanngorlutit ilaasortanngorneraat, ila kisianni qinigaaneq kingorna soorlu imatut eqqarsarnarsimagaluanngilaq pulaffigilluaqqaarlugit sulineq, soorlu immaqa aallartikkaanni ajunnginnerussagaluartoq Naalakkersuisuni, imaluunniit ilinnut apeqqutaasimanngila? Tassa soorunami taanna assigiinngitsunik nalersorneqarsinnaavoq. Kisianni uannut aporfiusimanngilaq pissutigalugu tunniusimalluni atuakkeriassat suliarisimallugit, kiisalu aamma unneqqarilluni taamatut pitsaasumik tunniussaqarsinnaaneq, innuttaasunillu sullisserusunnermik uummateqartuulluni, taanna soorunami pigalugu qujanartumik suliassaq naammassilluarsinnaasarsimavara. Taamaattumillu aamma ulloq manna tikillugu tatiginnikkunnaarnermi arlaannik taasinermilluunniit nalaataqarsimanngilanga suliakka pitsaasumik, ammasumik, qanimullu partiit apeqqutaatinnagit suleqatigiinnikkut taakkua naammassinnaasarsimallugit. Taavalu aamma una assigiinngissutigisorujussuuaa Naalakkersuisuunerup Inatsisartuunerullu. Naalakkersuisut pituttugaapput, ukununngaannaq oqaaseqarsinnaavutit, akulerussinnaavutit, kipparissuaqqap iluani immaqa taama oqaraanni. Aalajangersimaqqeqqissaartut, kukkussanngilatit, oqqarlussanngilatit ilaalu ilanngullugit. Mianernartorparpassuit tassani ilinniagassaapput. Inatsisartuulluni kiffaanngissuseqarnarneruvoq, nammineq soqutigisat taavalu assigiinngitsut apeqqutigineqarsinnaasut tassani oqariartuutigineqarsinnaanerat kiffaanngissuseq tassani annertunerujorujussuulluni. Taamaattumik assigiinngitsorujorujussuupput, taakkua aamma ilinniagassaapput, pitsaaquteqarput tamarmik. Kisianni sunniuteqarsinnaaneq annerpaarpaaq, soorunami toqqaannaq aamma Naalakkersuisuulluni taanna pineqarsinnaammat, aamma taanna suleqataaffigingaatsiarsimagakku taanna aamma nuannarisimaqaara. Henrik Fleischer, illit 18-imi aamma qinikkatut tassa Inatsisartunut iserputit. Kisianni taanna sioqqullugu sinniisutut pulareersimavutit imaluunniit isereersimavutit tassa ukiut marluk missiliorlugit sioqqullugit. Tassa sungiutikannereersimassannguatsiarpat Inatsisartuni sulineq tassunga sinniisutut iseqqaaravilli? Taamatut oqarsinnaavit aamma qinigaagavit qinikkatut 18-imi tassa iserfigereerlugu suliartorputit? Aa, tassa ilumoorpoq. Tassa 2016-imi ukiakkut oktoberimiugunarpoq. Taamanikkut parti tunuliaqutara Naleraq, tunuliaqutaralugu Inatsisartunut iserpunga sinniisutut. Taamanikkut naalakkersueqataaleriataarmat Naleraq sinniisutut isernikuuvunga. Tassanilu ilinniagara siulleq, Inatsisartuni suleriaaseq. Taanna ilinniaqqaarsimavara, imaat oqartariaqarpunga, eqqissiivillunga ilinniaqqaarussimavara pulaniarfigalugulu. Taannalumi maannamut aamma sungiutingaatsiarpara. Kisianni tassa 18-imi aamma parti Naleraq tunuliaqutaralugu qinigaavunga inuillu paasiuminaateqisaannik amerlasuut, Siumumut nooriataarlunga. Tassa taanna parti qimatannguara tassaasimavoq parti nutaaq, taavalu pissakinnerit aallaavigalugit pinngortitaasoq. Taavalu aamma inuttaqarnermigut, aammalu siulersorneqarnermigut, politikkimigullu sammivimmi nutaami ingerlasoq. Uangalu isumaqalernerusimavunga siammasinnerusumik nuna tamakkerlugu, kaavillaannerlu tamaat suleqataanissaq uannut tulluarnerusoq. Taamaammat tunuarninni aamma oqaaseqartitaaninni tusagassiuutitigut oqaatigisimavara, politikkikkut ineriartoqqissaguma tassa ingerlaqqittariaqarsimasunga ukua immikkuugaluttut pissuterpiama ilai aamma eqqartussanngilakka, tassa aamma oqaatigereernikuugakku ataqqinninnera pissutigalugu. Uangali naleqqussorinerusannut ingerlaqqissimavunga. Tassa taanna tunuliaqutaralugu massakkut Siumut ingerlaqataavunga. Aamma oqartuartarpoq inuit tamarmik ilinniarfiusoq. Ilinniarfigeqaara aamma ataatsimiititaliat pingasut ilaasortaaffigigakka. aalisarnermut piniarnermut nunalerinermut ataatsimiititaliamiippunga taavalu aamma aatsitassanut inuutissarsiornermullu ataatsimiititaliami taassumalu saniatigut pingajuattut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami. Tassa taakku imaannaanngitsuupput aammalu siulima oqaatigisai, 18-ip kingorna partiit arfineq-marlunngornerini isumaqatigiinniartarneq, ilassarsiortarneq partiit akimorlugit. Taanna unammillernartuaannarpoq. Tamatta iluarisatsinnik pisinnaasannginnerput. Kisianni tassa tamatta iluarinerusarput tikinniarsarisarparput nukigut tamaasa atorlugit ilaanni, oqartarnerattut iiuminaatsitagut iisariaqartarlugit. Akuerisinnaanngikkaluakkat kisianni amerlanerit aamma uani demokratiip aqqani, kikkut tamarmik oqartussaaqataanerata aqqani amerlanerit isumaat atuuttarmat tassa taanna aallaavigalugu, imaannaaneq ajorpoq naapeqatigiinniartarneq. Partiimut allamut nuunninni taakku sukumiinerusumik eqqaarusunngisatit pivallaanngikkaluarlugit aamma oqaravit taakku iserfigerusunnagit kisianni soorlu politikeritut partiimit partiimut allamut nuunnermi soorlu ulluinnarni suleqatigiinnerup iluani soorlu aamma oqartutit partiiorpassuugusi tassani Inatsisartoqarfimmi torsuusaqatigiillusilu taavalu Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaanni katersuukkaangassi immissinnut takujuartarlusi ataatsimiititaliani allanilu ila ataatsimeeqatigiittarlusi. Soorlu partiimi qimatanniit allamut nuunninni inuttut qanoq issimava soorlu imatut takorlooqqajaanarsinnagu immaqa partiiqatikkuit tunuppaatsit imaluunniit ilasseqqinngilaatsit naluara tamakku nammineq qanoq misigisimanerit. Aap, tassanaami inuppalaarneq immitsinnut ataqqeqatigiinneq taanna ingerlaqqiinnarpoq. Aamma soorlu oqartunga, soorunami iluarinngisagut iluarisagullu inuugatta tamatta, taakkua nammineq pigisarpagut ilaanni, ilagut tamakku iluarinngissorisinnaasagut ilaanni nammineq inuttut pigiinnarneri oqaasinnguaq taanna oqaraannigut kuultiunik pigeraannigut diamantiuvoq. Ilaanni taakku atortariaqartarput ataqqeqatigiinnerup aqqani. Kisianni taanna inuppalaarneq ingerlaqqiinnarpoq aamma ataqqatigiittuarneq aamma ataatsimiititaliani suleqatigiittarneq taakkulu allanngunngillat taamaallaat suliaq apeqqutaasarpoq sunaanersoq, taakkualu suliat torersumik naammassiniartarnerit pingaarnerpaajupput aamma inuiaqatigiinnut sulissutigisap pitsaanerpaamik tunniunnissaa taanna pingaarnerpaasarpoq partiit akimorlugit ilaanni. Taanna pingaarneruvoq inuit sullitagut sullinnissaat. Qinersisivimmi tungaaniit arlaatigut qisuariarfigineqarpit allamut nuunnerpit kingorna? Aap soorunami, tusagassiutit atuartarpakka aammalu imaat kisianni tassa nuunnialerama aamma qinersisikka qaninnerpaat tapersersuijuartut oqaluuteqqaarsimavakka aamma ilaatigut paasinnissimapput tapersersuinnarlutillu. Aamma taanna qujaruppara aamma soorunami ilaqassaaq paasinninngilluinnartut aamma taakku inissaqartariaqarput. Tassa kikkut tamarmik oqartussaaqataanera inissaqartariaqarpoq. Kisianni tassa nuanninngikkaluarpoq, aamma uanga politikkikkut nutaaragama taamanikkut, tassami ukiorpassuit politikkeriusimananga kisianni soorlu oqarnittut kaajullaan tamaat taanna sulinissaq uannut pingaarnerusimavoq naggaterpiaa. Erik Jensen, illit aamma Naalakkersuisuni sulininniit tunuarnikuuvutit ilaatigut naalakkersuisooqatigiinni aqutsineq taanna iluarivallaarnagu taamanimi tunuaruit aamma tusagassiutitigut taanna erseqqissunik nammineq oqaatigivat. Sumut una killittoqarmat taamatut aalajangertariaqalersimavit? Soorunami politikkimi aamma mianerisassartaqartarpoq suna tamaat qulaajarlugu imatut ukua pisuuppumik tikkuartuinaveersaartariaqaratta taavalu aamma uagut ilutsinni ataqqeqatigiilluta aalajangiisinnaanerput aamma atorlugu pisussaagatta. ima itisilerlugit pivallaanngikkaluarlugit kisianni taamanikkut oqariartuutigisakka tassa taakkuupput ataatsimoortitsisinnaasumik, naaperiaasinnaasumik, kiisalu aamma innuttaasut atugaannik annertunerusumik pitsaanerusumillu aaqqiissuteqarnissamut, ilusilersuinissamut uanga iiuminaassinnaasut iisaqattaakkatakkakkit taamatut oqartariaqarpunga taava tassunga killittariaqarsimavunga taavalu aalajangersimallunga, nå, taava akisussaaffik annertunerusumik tigusariaqarpara, nukikka maanga angerlarlunga Sisimiunut katersoriartussavakka taavalu ataatsimeersuarnissamut piareersarluarsimallunga nukissaqarluarlungalu taava sassarnissara piareersariartorukku pitsaanerutillugu. Tassa Sisimiunut angerlarpugut maanilu aamma suliat allallu innuttaasut tunuliaquttallu maani qanimut suleqatigalugit assigiinngitsunik piareersaateqarnerit ingerlatsisinnaaniassagakkit. Taanna qinigassanngortinneraa naggataatigut apeqquteqarfigeqqilaarumaarpara. Hermanni oqaatigineqartarpoq Inatsisartuni ataatsimiititaliami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq pingaaruteqarnerpaat ilagigaat, ima pingaaruteqarnerpaasimanngikkuni imaluunniit aamma annertuumik akisussaaffeqartoq, illit tassa siulittaasunngornikuuvutit. Aamma oqarsinnaavit pingaaruteqarnerpaasoq imaluunniit akisussaaffeqarnerpaasoq immaqalu oqimaannerpaasoq? Taanna oqaatigiuminaattutut oqaatigerusuppara patsisigalugu Inatsisartuni ataatsimiititaliani suliat qulequtat aalajangersimasut aallaavigalugit sulinerit taakku aamma inuiaqatigiinnut pingaarutilerujorujorujussuugamik. Aamma uani pingaartitsiniakuinnertut ataatsimiititaliami tassannga tunngaviginaveersaassagatsigu aningaasat sunut tamanut aallaaviusut. Ulluinnarni innuttaasut atugarisaat ataatsimiititaliani aamma assigiinngitsorpassuarnik suliarineqartarput, taakkulu inunnut suna aallaavik inissisimaneq aallaavigalugu aamma pingaaruteqartorujussuupput. Kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tassaavoq aningaasanik naalakkersuisut ulluinnarni ingerlatsinerminni assigiinngitsutigut allannguiniarnerni inatsisip iluanni taavalu inatsisini oqaatigineqartut allagarineqarsimasut aallaavigalugit allanngortitsiniarnerni allanngortitsisinnaasoq. Tassaallunilu aamma naalakkersuisut immaqa illuatungingajaattut toqqaannartumik taamaaqqissaanngikkaluarluni illuatungingajaattut taaneqarsinnaappajaartutut oqaatigineqarsinnaasoq. Tassaallunilu aamma naalakkersuisut qinnutaannik aningaasanik assigiinngitsunik unitsitsisinnaasoq, allanngortitsisinnaasoq, taavalu allatut aamma naalakkersuisunik suleqqussisinnaasoq. Assigiinngitsorpassuartigut immaqa Inatsisartuni sulinermi malinnaalluartut tamanna malugisimassavaat. Aap, ataatsimiititaliaq taanna pingaaruteqarpoq, kisianni aamma ataatsimiititaliat suna aallaavigalugu suliaqarnertut tunngavigalugu innuttaasullu atugarisaat suunersut aallaavigalugit ataatsimiititaliat tamarmik assigiinngitsut pingaarutilerujorujussuupput. Massakkut tassa Inatsisartut katersuuteqqanngillat, upernaaru ataatsimiigiartussaavusi. Massakkut ukiut marlunngoriartornerani ilaasortanngorninninngaanniit soorlu ataatsimiinnginnerup nalaani. Imaassinnaavoq innuttaasut ilaat imaluunniit qinersisartut ilaat aperisoq: taavami sulerisarpat? Ima oqaluttuutilaarsinnaavatsigu soorlu taamatut ataatsimiittoqannginnerata nalaani Inatsisartuni ilaasortaq soorlu illoqarfigisaminut angerlaraangami, soorlu massakkut illit ila Sisimiunukaqqipputit, taava ataatsimiinnginnissinni sulerisarpisi? Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tassaavoq aamma ataatsimiititaliani ataavartunik taaneqartartuni ataatsimiinnerpaaq. Assersuutigiinnarlugu 2019-imi 40 sinnerlugit ataatsimiinnerit nutaat, tassami assigiinngitsut nutaanik qulequtallit ingerlassimavagut. Tassa annertulaartorujorujorujussuupput ullorpassuit atorneqartarlutik. Taavalu agguaqatigiillugu ullut 14-ikkaarlugit ataatsimiinnerit ingerlanneqartarput. Kisianni soorunami ilaanni akulikinnerusarput. Tassa takkuttoqartuaannaavippoq sapaatip akunneri tamaasa assigiinngitsunik isummerfigisassatsinnik. Qujanartumillu ullutsinni atortorissaarnerup nalaani inuusuugatta ataatsimiititaliap sumiluunniit najugaqaraluartoq oqarasuaatikkut allatigullu peqataasinnaanerata peqataatittarpaatigut. Ilumoorpoq imaariaannaavoq malinnaarpianngitsunut asuli angerlaraangatta pileqattaarusaaginnartartut imaluunniit allatut suliaqarata immaqa pisartugut, kisianni tassa assersuutigiinnarpara 2019-imi aningaasaqarnermut akileraarnermullu ataatsimiititaliaq 40 sinnerlugit ataatsimiissimavoq. Qulequttat nutaat aallaavigalugit 40 sinnerlugit. Taassumalu iluani oqaluuserisassarpassuullutik. Taamaammat ataatsimiittartukasaagut ullut tamaasaanngikkaluartoq, kisianni akulikitsuararsuaq. Soorlu Hinnariup assersuutigivai ataatsimiititaliat ilaasortaaffinik arlallit ila. Illit taanna kisiat ilaasortaaffigiviummaa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq? Naamik, aamma inuussutissarsiornermut aatsitassanullu ataatsimiititaliaq Hinnariup siulittaasuuffigisaa aamma taanna nuannaarutigalugu uanga ilaasortaaffigivara, isumaqarfigigakku inuussutissarsiornernut tunngasut, minnerunngitsumik aatsitassarsiornernut tunngasut, taanna aqqutigalugu aamma pitsanngorsaqataaffigisinnaallugit. Taavalu sinniisussaaffeqartarpugut aamma assigiinngitsualunnut, kisianni aamma qinigaasinnaanermut ataatsimiititaliami taaneqartartumi naliliisartuni, tassani aamma siulittaasuuvunga, taamaalilluta partiilersornerunngitsumik Inatsisartunut ilaasortasuugaluartulluunniit qinikkanut tunngassuteqarsinnaasut aamma taakkua matoqqalluinnartut ingerlattarpagut. Erik, siuliani eqqaareerpatit Naalakkersuisut sulinerminni ima kipparatsigisumik ila suliassaqartut imatullu oqaaseqarnissaminnut killeqarsinnaasartut. Kisianni Inatsisartutut ilaasortatut nalinginnaasutut sulileqqikkavit allaanerussutaa aatsaat tassani pulaffigillualerpigit, soorlu massakkut Hermannikkut, Hinnarikkut, ukiuni marlussunni pulaffigerujoorlugit imaluunniit iserfigereegaat? Soorunami ataatsimiititaliat ukua ataatsimiittarnerit Inatsisartut, naalakkersuisuunerma nalaani pulaffigivinneq ajorpagut ila matoqqasuusaramik. Kisianni soorunami qanimut suleqatigiikkatta aamma assigiinngitsunik sulianit atatillugu suleqatigiittarpugut, nalunngittarpagullu ilai qulequttat. Kisianni ataasiakkaanut tunngasut qanorlu isummersorsanersut allallu akuleruffigisinnaaneq ajorpagut. Pissaanerup pingasunut aggulussimanera aamma tassani demokrati taamatut aaqqissugaavoq, Inatsisartut, Naalakkersuisut eqqartuussivik politeeqarfigillu. Taamaattumik taakkua aamma ataqqeqqissaagassaapput immikkoortinneqarnissaat. Kisianni Inatsisartutut massakkut novembari naaneraninngaanniit taamatut ilaasortaalernerninngaanniit aamma Inatsisartuni suleqatikka assigiinngitsut ataatsimiititaliat ilaasortaaffigisakka aallaavigalugit, aamma paasisani ulikkaartarpugut, ataatsimiittaqaagut, ataatsimiititaliallu arlallit, aammali sinniisuuffiit arlallit, ilaasortaaffigisaratsigit, taamaattumik suliassaaleqinanngittartorujussuuvoq, atuagassaqarnartartorujussuuvoq, isummerfigisassat imaannaanngitsut, taakkua ingerlanneqartarput. Taamaattumik nuannersorujussuuvoq una ila innuttaasut pillugit sassarnikuuvugut sullisserusulluta, taakkulu qitiutillugit assigiinngitsut suliat ingerlattarpagut, soorunami malitassaqartarput, inatsisit, aningaasaqarnermut inatsit, naalakkersuisoqatigiinnissamut isumaqatigiissut ilaallu ilanngullugit. Kisianni tassa tunngaviusumik taakkua tamaasa pitsaanerpaamik innuttaasut sinnerlugit qinigaattut sulisarpugut, neriuppugullu taanna aamma soorunami pitsaasumik nalilerneqarumaartoq piffissanngorpat. Inatsisartunut ilaasortat ilarpassui aamma nalinginnaasumik suliffeqarput, illillu aamma Inatsisartutut sulileqqikkavit aamma siornatigut suliffigereekkannut uterputit, taava tassa suliitigalutit Inatsisartutut politikeritut sulinissannut tassa piffissaq immaqa oqarsinnaavugut marloqiusagaq atortariaqarpat, taamatut oqarsinnaavit tassami suliffik politikeriunerlu marloqiusaasoq? Tassa taamaappoq, aamma qujanartumik inatsisitigut qinikkat illersugaapput, taamaalillutik aamma suliffimmut suminngaanniilluunniit tassa borgerligt ombudimik aamma taaneqartartoq taanna pisinnaatitaaffiuvoq, taava sulisitsisunut taanna isumaqatigeeqqarfigalugu paasinnittarput, taamaattumik taanna ajornartorsiuteqanngitsumik qujanartumik sulisitsivut aamma akuersissutiginikuugaat. Taanna pisinnaatitaaffik aamma piuvoq kikkunnulluunniit innuttaasunut qinigaasunut atuussinnaasarluni. Suliffippimmik nalinginnaasut saniatigut politikeritut suliassanut qanoq piffissaq tigusitigisarpa, soorlu misissugassat ataatsimiigiarnissamut, ataatsimiititaliani suliassat tamakku? Tassa soorunami piffissangaatsiamik tigusisarpoq, kisianni tassa tulleriiaarinermiippoq. Ila inuup kialluunniit suna piffissaqarfigissanerlugu, sunalu pingaartinnerussanerlugu aalajangertarpaa. Uanga isumaqarpunga taakkua suliassat pitsaasumik ajunnginnerpaamillu tulleriiaaqqissaarlugit inississorniartarlugit. Aammalu soorunami. Tamakkua qinersisartut tassaasarput taakkua naliliisartut taakkua piffissanngorpat nalilerumaarpaat suliagut naammagisimaarnerlugit imaluunniit qanoq iliorumaarnerlutik. Kisianni tassa uanga isumaga malillugu tulleriiaarinermi pitsaasumillu sunniuteqarniarnermi taakkua ingerlanniartarpagut. Henrik Fleischer, aamma illit soorunami politikerinngunngikkallaravit, immaqa oqaannaq namminersortuullutit ila suliaqarneruvutit, tassami piniarnerup aalisarnerup silarsuani inuussutissarsiortutut ingerlanikuugavit. Kisianni paasikannerpara suli tassunga aamma ingerlasartutit naak immaqa politikeritut piffissaq aamma atungaatsiartalernikuugaluarlugu. Tassa imaappoq aamma qimavinngilat suliffik nalinginnaasoq imaluunniit tassami taanna namminersortuuttut aalisarnerup piniarnerup silarsuani ingerlanerit. Aap, suu, taamaappoq imaat tassa taanna Erik oqarneratut, qinikkatut pisinnaatitaaffitta iluaneerpoq inuutissarsiutigut pigiinnarsinnaagigut kisianni soorunami una oqinnerulaaqqutaa unaagunarpoq namminersortuugama aalisartutut piniartutut taava nammineq aalajangiinnarsinnaagakku qaqugu taanna atussanerlugu atussannginnerlugu kisianni annikitsuararsuanngornikuuvoq, qangarneq sanilliullugu taamatut, immaqa ikummarissalaaginnarnerusarpara. Unali aatsaannguaq ilannut apeqqutiga itisilaassavara taamatut angerlaraangatta susarnersugut. Tassa suliarpassuaqartarpugut angerlalaarnerput ugguuna iluaqutaasarpoq. Inuit akornanneeqqilerneq taava politikkimi upernaamut soorlu qaqitsinissatsinnut isumassanik aamma pajuttorneqaqqilerneq inuit tikillugit. Taavalu aamma, soorlu assersuutigiinnarlugu ataatsimiititaliap ilaani suliarput inuussutissalerinermi aqutsivik upernaamannamut kinguartinnikuusarput. Taava ataatsimiititaliami angalanikuuvoq Savalimmiormiut ornillugit. Inuussutissalerinermut aqutsivik namminneq ingerlammassuk tamakkiisumik. Taava isumassarsiorfigiartorlugu upernaamut. Soorlu taamatut piffissagut atortarpagut, immersorfittut, aammalu inunnik immersorfittut nutaatut. Una tikitsiarneqartartoq Inatsisartunut ilaasortat tamakkiisumik Nuummiilerlutik, ukiut kaajallallugu suliffigilernissaat. Uanga nammineq inuttut taanna oqaaseqarfigissagukku nangiarilaartarpara taava inuit qimappallaarlugit ulluinnarni inuuneranni pissarsiagut akuuffiginerini. Aamma qimappallaarutsigit soorlu qallunaat nunaanni oqartoqartarsimasoq taakkuuku Christiansborgimi aalajangikkat inuinnaat akornanni isumaat allaavoq. Tassa taanna aamma eqqarsaatissat ilagisussaassavaat angerlaraangatta sorpassuarnut atortarpagut ataatsimiititalianilu sulinerni. Taavalu ataatsimiititaliani suleqqikkumaarnissatsinnut, paasisassarsiornerit nunani allani. Tassa tamakku assut iluaqutaasarput angerlalaarnermi. Taavalu nukissat nutaat, tunniussuunneqartut suna qaqikkumaarnerlugu ataatsimiinnerup tullianut, aamma isumassanik aallerfiusarput. Siumup immikkoortortaani ilaasortanit qanittukkut ataatsimeeqateqarsimavusi Hermannilu, eqqaamanngilaarpara Erik ilaasimanersoq, kisianni soorlu taamatut paasissutissiinerit aamma ingerlattariaqartarpasi, soorunami tunuliaquttasi aamma paasissutittussaagassigit, innuttaasunummi qanoq pilersaaruteqarpisi soorlu taakkununnga aamma qinersisinut ila paasisseqatigiilluni qanimut naapilaarlugit. Tamakkua aamma piffissaqarfigaasigit? Tassa soorlu massakkut periarfissikkutsigut qujanarpoq assut taamaattunik periarfissaqalaartarneq. Aamma tassunga tunngatillugu Erik sanarfissaqarami immaqa taanna akissuteqarfigilaaruniuk, tassunga apeqqutinni tunngasoq. Aap, Erik, taava tassa taanna Hermannip oqalunnerani nappaaffigilaarakku naapisitsinissamik pilersaaruteqarsimannguatsiarpisi imaluunniit qanoruna? Tassa tunuliaquttagut tassa partiiqatigut siullermik naapippagut politikkikkut killiffik taanna saqqummiissutigalutigu eqqartorlutigulu. Taavalu aamma Inatsisartunit naapinnissatsinnut assigiinngitsunik sakkussatsinnik aamma aallerfigalutigu. Tassa tassani pingasuulluta taanna ingerlapparput. Taavalu aamma uanga innuttaasunut ataatsimiititsinissamik massakkut piareersaateqarpunga. Taannalu Taseralimmi ingerlatissallugu pilersaarutigivara. Kisianni tamakkiisumik piareerilaarlugu suleqatikka assigiinngitsut inissillualaarlugu ulluleriarlugu taava marsip ingerlanerani naatsorsuutigaara innuttaasut ataatsimiititsinermut aamma ingerlataqassalluta. Soorunami Inatsisartoqatikka namminneq aamma peqataassanerlutik peqataassannginnertilluunniit aalajangissavaat, kisianni suleqatikka, suleqatissakka taakkua inissilaariarlugit nivinngartuinikkut aammalu innuttaasunut qanimut suleqateqarnikkut taanna saqqummiussutigiumaarpara, aamma tikilluaqqusaakkutsuussapput kikkulluunniit peqataarusuttut. Una uterfigilaassavarput aallarteqqammerluta Hermannip eqqartutsiagaa soorlu qinikkap suminngaanneerfeqarneranik apeqqusiisinnaaneq imaluunniit suminngaanneerfik pingaarnerutinnagu tassa Inatsisartuni sulinissaq. Hermanni, taanna eqqartortuartarneqarnikuuvoq ukiorpassuarni qinikkat tamakku ilaatigut aamma uparuarneqartarmata sumiiffitit pivallaaleraangassuk eqqaasinneqartartoq nunaanna tamakkerlugu politikeriususi nunarput tamaat sullittussaavarsi. Qanoq malugitiginikuuiuk taanna Inatsisartuniileravit? Tassa immaqa naalisarujussuarlugu siullermik oqaatigisinnaavara suminngaanneersuuneq puigorneqarsinnaanngilaq. Aamma maluginiartakkagut ukiut arlallit ingerlanerini imaattarsimavoq, ilaatigut soorlu uagut maanngaanneerfigisarput puigorneqarpallaartutut ilaannikkut pineqalersarluni. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortanngorniarninni tamaviaarutigisama ilagisimavaat aamma manna Sisimiut, taavalu Sisimiut eqqaa, taavalu nunaqarfiit, illoqarfiillu puigugaasutut immaqa isikkoqarsinnaasut, suna tamarmi Nuumminngaanniit aallaaveqarsinnaanngimmat tamakkua eqqaamaneqarnissaat pingaarluinnaqqissaartissimavara. Ima salluliornerussaaq oqaraanni Inatsisartuni ilaasortat ataasinnguarluunniit suminngaanneerfimminik illersuisuunngitsoq, taanna ilumuunngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni una soorunami nuna tamakkerlugu iluaqutissat assigiinngitsut ujartuaannartussaagigut. Aamma Sisimiuninngaanniit nuna tamakkerlugu iluaqutissarpassuaqarpoq. Taakkulu iluaqutissarpassuit Inatsisartuni annertunerusumik tusarneqarnissaa anguniarlugu uanga nukikka annertuumik atorsimavakka ukiut marluinnannguit naak ilaasortaagaluarlunga. Taamaammat qularutigineqassanngilaq, imaak isumaqartoqassanngilaq, Sisimiut piinnaavillugu qinigaasimasugut, naa, taamaattoqanngilaq, Sisimiunukua aamma tamakkerlugu iluaqutissartai allanut aamma tusartikkusullugu qinigaasimasugut. Sulinissinnimi nalaani soorlu suminngaanneerfik immaqa ilungersuutigilaarlugu oqallikkaanni arlaatigut eqqaasinneqartarpisi suminngaanneerfissi pivallaaleqaarsi? Soorunami eqqaasinneqartarpugut, kisianni aamma oqaluttoqartarpoq. Allaninngaanniit soorunami immaqa naalisarujussuarlugu oqaatigisinnaavara. Allat oqaluttarput Sisimiormiunuku immaqa kisimi imminnut piinnartut. Kisianni akornannut pilluni malunnarpoq aamma namminneq suminngaanneernertik aallaavigalugu taama oqaluttut. Taamaammat tupinnartuliaanngilluinnaqqissaarpoq. Sisimiunut tunngasunik uagut eqqartuisarput aammami taakkuummata ilisimasaqarfiginerpaasagut. Ilulissarmiut, Nuummiut, Nanortalimmiut allallu aamma taakkuupput tassanngaanneersut ilisimasaqarfiginerpaasaat. Kisiannili pingaartorujorujorujussuuvoq imaak eqqarsarnaveersaarnissaq. Nuna tamakkerlugu aatsaat pitsanngortitsisoqarsinnaavoq, Nuuk kisiat aallaavigalugu siuarsaasoqarpat, taamaattoqarsinnaanngilaq. Taannalu Inatsisartuni ukiuni marlunni uani suleqataaninni uanga maluginiarsimavara annertunerusumik tusaaneqalersoq, sineriak tamaat periarfissat sinerissami assigiinngitsut aallaavigalugit pigutta, taava nuna aamma ataatsimut kivikkiartuaarnissaa pingaarnerussaaq. Taamaammat neriuppunga taanna politikki aamma ukiuni tulliuttuni ingerlanneqarumaartoq, sineriak tamaat eqqarsaatigalugu eqqarsarutta aamma Sisimiut, aamma Qeqqata Kommunia, taava aamma nuna tamakkerlugu iluaqutissartai tassanngaanneersut pineqarsinnaassammata. Erik, illit Naalakkersuisuni ilaasortaanerpit nalaani aamma taanna immaqa malugikutsoortarsimassavat suminngaanneerfit, assersuutigutsigu ingammik Kangerlussuaq eqqartorneqaleraangat, mittarfissualiortiternissat pinissaa pissutigalugu taqqassuma matuinnarsinnaanera inuerunnissaa allarpassuillu oqallisaajuarsimapput, illillu aamma attuumassuteqarfigissannik naalakkersuisuuffeqarsimavutit soorlu taqqamunga tunngasumik ilaa. Malugisarnikooqaagit soorlu suminngaanneerfik suliallu immikkoortittariaqartarlugit? Suu, ilaana malugisaqaarput aamma oqartariaqarpunga nuna tamaat sullinneqartussaavoq Inatsisartuni aamma Naalakkersuisuni, kisianni aggerfipput puigorsinnaanngilarput. Aggerfipput puigorlugu nuna tamaat kisiat imaattorniarutta eqqarsarniarutta qinersisartut sianiittuunngillat. Taamaattumik tamakku aamma nalersugassaasarput. Imaanngilaq aggerfipput kisiat pillugu sulisugut, naamik. Kisianni aggerfitsinni assigiinngitsuni ilisimasaqaratta oqariartuutaallu aamma apuukkusuttaratsigit apuuttarpagut, aammalu taakkua oqartariaqarpunga sisimiormiorpalaartumik qunuipalaarnagit soorunami apuuttarpagut. Taamaattumik aamma Hermanip oqarneratut tusaaneqarnerulertutut pissuseqartoqalernikuuvoq, sukataaqatigiittaratta, ikioqatigiittaratta, angorusutarpullu angorusuttaratsigu. Taannalu takusinnaavarput soorlu assersuutigiinnarlugu Kangerlussuaq mittarfissuaannarnissaa massakkut piviusunngorpoq, qallunaat naalagaaffiata aamma qularnaveeqqusiineratigut. Taavalu aqqusineq aamma massakkut innuttaasut ataatsimiittoqaqqammerpoq, aningaasanik inatsimmi massakkut immikkoortittoqarpoq. Tassa tamakkuupput assigiinngitsut suliniutit qineqqusaarutigisimasagut timitalersukkagut, siulitta allallu suliarisimanngisaat massakkut ingerlatilikkagut. Taamaattumik tassaniippoq qinersisartut soorunami aamma nalersuinerminni eqqaamasariaqagaasa ilaat. Hinnarik, aamma illit taanna suminngaanneerneq arlaatigut malugisarsimaviuk oqarutta ukiuni massakkut sisamanngoriartortuni kingullerni Inatsisartuni sulisarninni? Aap, tassa taanna malugisarsimaqaara aamma imaat soorlu assersuutigalugu tikitarsi Kangerlussuaq 2015-imi Inatsisartut aalajangersimapput uagut sioqqulluta 31-nik 30-it, tassa taanna mittarfissuit Nuuk, Ilulissat, Qaqortoq, taava takorloorneqarsimasoq Kangerlussuaq heliporteqarfinnguinnassasoq. Taava uagut gruppitsinni ilungersorsimaqaagut allaat oqaatsit atorlugit nunap immikkoortuisa ilai nakkartillugit, ilai kisimik kivinniarneqarsinnaanngillat. Tamarmik periarfissaqarpata aatsaat ineriartornissaminnut aatsaat akuersissaagut uagut. Taamaammat uagut piumasaqaatigisimavarput Kangerlussuup ullumikkutut innera allanngunngippat aatsaat sinnerinut peqataasinnaasugut. Tassa imaak paasisariaqarsinnaasimammat Qeqqata Kommunia nakkartillugu allat kivinniarneqalersut. Uagullu taanna nukivut tamaasa atorlugit naligiissaarineq aammalu periarfissaqaqataanissaq sorsuutigisimavarput. Taamaalilluni qimalluinnarneqalersimavoq heliportitut allaat taagorniarneqaleraluarnera. Tassa ilungersortarsimaqaagut gruppitta iluani, kisianni anillanniartarsimavugut imaat paaseqatigiinniarfigisatsinnik. Tassa uannut pingaarnerpaasimavoq nunap immikkoortuisa ilai nakkartillugit allat kivinniarneqassanngillat kisimik tamarmik periarfissinneqarpata aatsaat. Tassa taanna naalisarlugu taamaappoq. Ilungersortarsimaqaagut aamma suminngaanneerfigut puigorlugit ingerlasinnaanngilagut aamma taakku siulima oqaatigereerai. Aamma taakku sullittariaqarpagut, Ilulissarmiuugaluarutta, Qaqortormiuugaluarutta, Sisimiormiuugaluarutta. Imaassanngilaq Sisimiormiut taama oqalulerpata, taava taakku suminngaanneerfitsik pigaat kisimik uparuartorneqassasut, Ilulissarmiulli aggerfitsik pilerpatigit uparuartorneqaratik. Taamaassanngilaq tassa uparuartuissanngilagut suminngaanneerfigut aamma sullisikutsoorniartigit ajuusaarutiginngilluinnarlugu. Erik, taassuma eqqartornerani aamma oqaaseqalaarpit? Tassa unaani ilassutigilaaginnarniarlugu. Qujanartumik taamatut suleqatigiinnerup aamma inernerisarpaa, aamma allat naalaartillu aamma suleqataalerusunnerat annertusisarmat. Taamaattumik ilutsinni oqarluinnarluta ila Siumumi taanna qujanartumik aamma ataqqineqarpoq, aamma paasineqarpoq. Taannalu aallaavigalugu tassa makkua angusat assigiinngitsut massakkut sorlai puttussuukkiartorusaarput suli, alliartorusaarput. Kisianni tassa imaattoqassanngilaq ila sorsuttartugut imaluunniit akerariittut naamik. Politikkiga tassa suleqatissarsiorfissaq, allanik ilissarsiorfissaq, taannalu atorlutigu maani ingerlasarsimavugut, taannalu isumaqarpunga aamma pikkoriffigisimagutsigu assigiinngitsunik angusanik aamma inerititaqarfiulernissaa taanna qularutigissanngilarput. Hermanni, aamma illit nappaalaarnikuugakkit taassuma eqqartornerani? Isumaqarpunga Hinnarik uani aamma nersualaartariaqartoq soorlu aalisarneq eqqarsaatigalugu qeqqani aalisarfiit aalisartortagullu assigiinngitsutigut puigugaasutut pilersimagaluartut. Taava Hinnarikkut uittut isernerminni aamma Eeriup aamma naalakkersuisuullatsiarnermini tassuunartaatigut saqqummersiortortippai aalisarneq eqqarsaatigalugu Sisimiut aamma puigugaasutut ilisimagaluartut, naak aalisarnerup tungaatigut assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqaraluartut. Taamaammat aamma tamakkua suminngaanneerfipput aalisarneq eqqarsaatigalugu puigorneqannginniassammat minnerunngitsumik ilakkuuku marluk tamaviaavataartarput, isumaqarpungalu Sisimiuninngaanneersut taamaattut qinikkat aallaavigalugit aamma suminngaanneersuunertik aalisartorpassuarnik illersuisuunertik takutittarmassuk suukkiaq suaartaatigisaraluarunik Sisimiuninngaanneersuunertik. Maani pulaartorinersi nakkaseriartuaarlugu, Hermanni, illit sammiinnarallarlutit imatut aperisinnaagakkit: Upernaamut ataatsimiinnissassinnut uagut innuttaasutut qinersisartutut soqutiginarsinnaasunik arlaannik eqqumaffiginiagissaqassaagut? Suu, tassa Inatsisartunut marsip qiteqqunnerani aatsaat siunnersuuteqarnissaq ataatsimut isigalugu killeqarpoq. Taamaammat oqaluuserisassat ataatsimut isigalugu naluagut. Kisianni Siumut iluani siunnersuutissagut killiliarnikuuagut. Taamaalilluta piareersarluarneqarniassammata. Aamma Inatsisartunut siunnersuuteqarniarneq ajornalaartorujorujorujussuugami assigiinngitsorpassuit mianersuutassaammata. Kisianni uanga imminut eqqarsaatigalugu tassa qaqippakka neriuppunga akuerineqassasut, tassalu sooq 65-init ukioqaleraangami taava Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini sulisut, taava suliunnaarsitaasassappat uffalu nalilittut isigineqartariaqarlutik nunani allaninngaanneersunik aammalu immaqa kalaaliunngitsumik taamaalillutik taarserneqaqattaartalerlutik uffalu ilisimasai ima annertutigisut suliinnarsimagaluarunik maanga nunamut tunniussassaat annertunerujussuanngussagaluarluni. Aappaatullu suliffeqarfeqarput Danmarkimi assigiinngitsorpaalunnik, taakkualu uagut isaasalerlugu nunatsinninngaanniit akilersugaraagut. Assersuutigiinnarlugu qineqqusaarnermi eqqaasimasara soorunami Grønlandip sulisuit 200 Aalborg eqqaani suliffigissaartitsissappat taamaallaat taakkua. Nunatsinnut taamaattut suliffiit nuussinnaagaluarpata taava inuusuttortagut nuannaarsorisaqalerlutik, soorlu Sisimiuni immaqa nuannaarsorisat amerlissapput, taava tassunga suliffimmut iserniarsaralutik ilinniartunngorlutik ilaalu ilanngullugit, taava taassuma saniatigut akileraaruterpassuit aningaasat nutaat pilersut, akileriikkagut inuiattut, taava Kalaallit Nunatsinninngaanniit aallaaveqarnerunissaat tunngamissaqarnerulissagaluarpoq, taakkua oqallisissiat neriuppunga iluatsissasut massakkut upernaaq manna. Erik, siunnersuutit ilumut oqaluuserineqassanersut akuerineqarnissaannut sunaana taama ajornartitsigisartoq? Inatsisilerituut assigiinngitsunik soorlu putoqqutitsiniaanermi assigiinngitsunik piumasaqaateqartarput. Taamaattumillu taakkua aporfeerarparparpassuit nalaanneqartarput. Imaannaanngittartorujussuuvoq. Kisianni uanga aamma suliaqarsimavunga taakkulu assigiinngitsut soorunami naluakka putoqqutissanersut, akuerineqassanersut, aamma siulittaasoqarfimminngaanniit akuerineqassanersut, aatsaat marsip qiteqqutilernerani taanna qulakkeerlugu paasilluassavarput. Kisianni nassiussaqarnikuuvunga. Tassalu immaqa eqqaallatsiarsinnaavakka soorlu nammineq illuutillit pisortanit ikiorserneqarsinnaanngornissaat. Tassani eqqarsaatigineruara Neriuffik, Neriuffiup kattuffia kiisalu immikkoortortaqarfia maani qanimut suleqatigeeqqissaarlugu, nappaassuarmi kræftimik eqqorneqarsimasut nammineq illuutillit illumik annaannginnissaannut, qulakkeerinninnissaannut pisortanit ikiorsiisutut aaqqiivigineqarnissaannut sulianik ingerlataqaratta. Taannalu neriuppunga akuerineqassasoq. Annerusumik uterfigeqqikkumaarpara taanna paasilaariarlugu aamma innuttaasut ataatsimiititsinni tamakkua qaqinneqarsinnaassammata. Kisianni Neriuffik tassani qanimut suleqatigiilluarlugu assigiinngitsut suliassarpassuit iluani taanna siullertut aamma tigulaariffiginikuuara. Aappaattut kalaallisut oqaatsigut annerusumik atorneqartalerlik sillimmasiisarfiit, bankillu, poliisit imaluunniit isumaqatigiissutit qallunaat allaqqasarput, uffa Kalaallit Nunaanniilluta. Taakkua qanoq ililluta kalaallisut allaqqasernissaat piumasaqaatinngorsinnaanerat tunngasunut suliaqarpugut. Taavalu taassuma saniatigut aamma ikiaroornartumik akiuiniarnermut annerusumik suliaqartoqarnissaanik aamma Naalakkersuisut qallunaat naalagaaffianni saaffiginnissuteqarnissaannut aamma siunnersuummik suliaqarpunga. Tassani ila ukiuni kingullerni sorsuutigineqarsimavoq, aammalu anguneqarsimavoq politiit anstaltimilu sulisut annertungaatsiartumik 50 millioninit massakkut aningaasaliiffigineqarput qujanartumik, taamaalilluta sulisut taakkua pitsaasumik akissaalersornissaat qulakkeerniarlutik. Kisianni uanga unaavoq politiit ilumut taavalu aamma akitsuuserisut naammattut pigivagut. Taamaalillutik atornerluinermut, kanngutsaatsuliornermut, ikiaroornartumik akiuiniarnermut, assigiinngitsorpassuarnut sulisut naammattut pigineqarnersut tassani ukkatarilaarniarlugu taamatut siunnersuummik aamma qaqitsinikuuvunga. Taavalu aamma kingulliit marluk tassa ineqarnermut tunngassuteqarput, innuttaasut sulisartukkormiut akunnattumik isertitallit ineqarnermut akiliutaat aaqqiissuteqarfiginiarlugit aamma siunnersuutinik sananikuuvunga. Kingullertullu aamma eqqarsaatersuutigisara tassa timersoqatigiiffiit timersortartut soorlu takusinnaavarput Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiat akissaqannginnamik Arctic Winter Gamesimi peqataasinnaajunnaartut. Taamaattut soorunami aamma iluaagivakka taamatut oqarluaannarlanga taakkua suliffeqarfippassuit nunatsinni pigineqartut millionilikkaanik sinneqartoortut taakkua soorunami aningaasaliinerunngitsut timersoqatigiiffinnut assigiinngitsunik kattuffinnut taakkua qanoq iliuuseqarfiginissaat aamma massakkut piareersaateqarfiima ilagivaat. Henrik Fleischer, Eeriup angorusutai, suliarerusutai tusarpagut illit ataatsimiinnissamut tullinnguuttumut suut neriuutigaagit oqaluuserisassanngortissinnaassallugit? Tassa imaat ukiarmi oqaluuserisanngortitama ilaat, umiatsiaarsorneq 6 meterimik 9 meterimut nuussinnaanera nangittussaavarput. Tassanilu Søfartsstyrelsip, imarsiornermi aqutsiviup inuttalersuinermut piumasaqaataat, ingerlatsisinnaanermut inuttanullu. Taakkua tassaagamik 9 meteri, 0 meterimik 9 meterimut, 9 meterimik 5 meterimut, 5 meterimik 25 meterimut, 25-mik 45 meterimut, taava 45 meterimik qummut. Tassa taakkua imarsiornermi ilinniartitsineq, atuarfeqarneq annerusumik umiarsuarnerugami, internationalinerugami, taava ukua misigisimagama soorlu 9 meterinngussappata, 9 meterit tungaanut ingerlatsisinnaanermut atuarfinnguamik, taavalu aamma, 9 meterimik 5 meterimut ingerlatsisinnaanermut atuarfinnguamik, assersuutigisarpara inuusuttunnguaq biiliseriarluni nutaanik aallarutiinnarsinnaanngilai, taava politeeqarfiliaqqusaassaaq aqqusinermi angallannermi inatsiseqarmat. Tamakkua skiltillu, qulliillu. Aamma imaani taamaappoq. Kisianni atorneqannginnermik. Tassa tamakkua atulernissaat, atuarsimassutsikkut aamma. Qaammaasaqaleriartornikkut. Taamaalilluni inuusuttunnguit kajumilernissaat suli qutsinnerusumut aamma tamakku aqqusaarlugit. Taava taassuma saniatigut qanittukkut Sermitsiami aamma ukkanneqarpoq. Aningaaseriveqalersinnaaneq. Fiskeribankitut ittumik, immaqalu illut kredititut ittumik, Nykreditikkutut ittumik, taavalu aamma sillimmasiisarnermut, soraarnerussutisiaqarnermut, tamakku, aalajangiiffigisassatut siunnersuutinngussanersoq, imaluunniit oqallisissianngussanersoq, tassalu oqallisilereerput, tassa taanna uannut pissanganartoq, pissutigalugu avataasiorneq firsikkunni iluarsaanneqarmat, eqiteruttorujussuunikuupput, aalisartorpassuillu kalaallit arlallit piigaapput. Taavalu 90, 2000-ikkunni aamma ataatsimiititaliartoqarluni aamma taamaalluni sinerissap qanittuarmiut assut piiagaasimapput. Tassa taamatut bankimik ukiunut 30-nut, 20, 30-nut siaarsisinnaasumik erniakitsunik nunarput soqanngimmat. Aamma illutaarniarnermut nunani allanik taamaallaat toqqammavissaqaratta aammalu illutaarniarnermut tunngatillugu illoqarfiit aalajangersimasut kisimik taanna aqqusaarsinnaatitaagaat. Tassa tamakkua qulaajarneqartariaqarput. Aammalu una ataatsimiititaliarsuaq sulisitaasoq massakkut. Soorunami ataqqivara amerlanerit sulissutigitimmassuk. Kisianni tassa kangerlussiortut tassali eqqorniarneqarput. Kisianni tamakku ilinniutigisariaqalerpagut aamma Siumup anguniagaani syttenimi aalajangerneqarsimasumi pisuussutigut uumassusillit amerlanernut siaarniarneqartariaqartut. Tassa taanna pillugu qulequtaq suleqataallunga massakkut aalisartut peqatigalugit angusaqarniarsuarpugut. Eqqartugassat amerlagaluaqaat. Qularnanngilaq, taamaalillutalu upernaaru ataatsimiinnissami oqaluuseritikkusutatut taakku nammineq eqqarsaatit tusarfigaagut, kissaappassilu iluatsitsilluarumaartusi. Naggaterpiaatigut Erik, apeqquteqarfigilaassavakkit illit Siumup siulittaasussarsiornissaanut qinigassanngortinnikuugavit, oqaaseqarfigerusukkussiuk ilissi aamma taanna oqaaseqarfigiumaarparsi. Sunaana Kim Kielsenip Siumup siulittaasuatut suliaaniit allaanerusumik suliarisinnaagit? Una soorunami Kimmi uanga pillugu oqaaseqassanngilanga, kisianni uanga suliassara saqqummiutissavara, tassalu ataatsimoortitsisinnaaneq, naaperiaasinnaaneq. Imaanngitsoq uanga kisima naaperiaasinnaaneq, kisianni aamma illuatungeriilluni naaperiarsinnaaneq taanna pingaartillugu. Minnerunngitsumillu taanna allanik suleqateqarsinnaaneq taanna ujartorniarlugu, Siumullu tunngaviusumik anguniagai taakkua ersarinnerusumik avammut nuisanerulluta umiarsuaq sumut ingerlava taanna oqariartuutigisinnaasassallugu taanna siuttuuffiginissaanut sassarniarlunga pilersaaruteqarpunga. Tassa kalaallit suleqatigiit sumut ingerlanerminnik ersarissumik oqaluttuunneqartarsinnaasut siuttuuffiginissaanut tassani piareersaateqarnera ingerlappara. Una oqarnittut kikkut siulittaasuusimasut massakkullu siulittaasuusoq annerusumik uanga akuleruffigissanngilara, kisiannili allaanerussutigivaa isumaga malillugu naaperiaaneq, suleqatigiinneq, tassaavoq massakkut inuiaqatigiit pisariaqartitaat, taamaalillutalu ersarinnerusumut sumut ingerlanitsinnik tikkuussisinnaaneq. Hinnarik, tassa oqarama oqaaseqarfigerusukkussiuk oqaaseqarfigisinnaagassi illit nappaagavit, tassunga ilassuteqalaarniarputit. Aap, qanga kilisaatinik aallaraangatta naalagaarisarput assut naalagaasoq qaarmiuminut, qalulerisuminut, aquttuaqqaminut, fabrikkimilu tunisassiortunut naqisimallugit, ataqqinagit, nalimisut isiginagit, angalaneq assut nuanniittarpoq. Kisianni naalagaqaraangatta ataqqinnilluni paaseqatigalugit suleqatigilluinnaqqissaarlugit, angalaneq assut oqilluni nuannertarpoq. Aammalu Siumumi siulittaasoq kinaagaluaruniluunniit taanna kingulleq eqqaasara naapigiaaneq, ataqqinninneq, tusarnaarneq, taavalu suleqatitut isigalugit suleqatit taava ataqqissavarput. Hermann, aamma tassunga nappaagavit naggasiutigisinnaavarput taanna. Tassa qangaanerujussuarli Siumumut ilaasutut taavalu siusinnerusukkut Siumup isumaani sunniuteqarniaraanni qitiusumi ingerlatsineq kisiat pinnagu, kisianni siammasissumik sineriak tamakkerlugu tusaaniarneqartutut misigineq taanna maqaasinartorujussuanngornikuuvoq. Taamaammat aamma uanga ataatsimik naleqartussaagama qinersisoqalerpat, uanga qinissavara Siumumik ataatsimoortitsisinnaasoq, Siumup ilaasortaanik sumiikkaluartunilluunniit tusaaniartoq, minnerunngitsumillu Siumup, tassami Sisimiut kisiisa pinngikkaluarlugit, kisianni sineriak tamaat, Nuuk kisiat pinnagu, Ilulissat mittarfissuit allat kisiisa pinnagit, kisianni sineriak tamaat assigiimmik naligiissumik ineriartortinneqarnissaanik siunertaqartoq, taanna uanninngaanniit ataatsimik pissarsiumaarpoq. Hinnarik, nappaatsialaaravit naggasiutaasumik. Tassa taanna Hermann tikitaa isumaqatigaara ugguuna illoqarfissuaq ataaseq selskabersuillu pivallaarnagit, nunarput tamaat sullinneqarnissaa inuilu, nunarput inuilu. Soorlu massakkut oqartoqarpoq, nunarpunngooq aningaasarissaaqaaq, uanga ilaanni aperisarpunga kikkunnut, nunap inuinut, nunap inui aningaasarissaarpat ataasiakkaarlugit qiviaraanni. Tassa ima taanna eqqarsaatigeqqissaagassaq aamma qujanaq. Qutsavigaassi Inatsisartuni ilaasortat pingasut, talerpiatungaani Hermann Berthelsen, qeqqaniippoq Erik Jensen, saamiatungaani Henrik Fleischer. Qujanarujussuaq Inatsisartuni sulinersi, suliasi, allallu aamma pillugit maani oqaloqatigilaarsinnaagassi. Inatsisartuni ataatsimiigilerussi sulilluarniarisi. Qujanaq, qujanaq. Qujanaq. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput, Sisimiut TV-ata aallakaatittagai takusimanngikkukkit YouTube-imut iserlutit aamma takusinnaavatit. Tassanilu aamma ilaatigut toqqorsivimminngaanneersut isiginnaarneqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.